ครับ ดินแดนล้านนาในโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจนถึงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ มันกว้างใหญ่นะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์นะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนนะครับ เดียวกั๋นนะครับ ก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับ อันภาษาสำเนียงกำอู้มันก็อาจจะแตกต่างกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ หันก่อ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ พอนี้ พอดีมันมาเถิงบ่าเดี่ยวนี้มันเจ็ดแปดรุ่น 10 รุ่นไปแล้วนะครับ หันก่อ มัน ถ่ายทอดกั๋นมาก็ต๋ามสายนะครับ มาเถิงตังป๋าย บ่าเดี่ยวนี้มันโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ มันบ่ฮู้ใผเป๋นใผแล้วนะครับ หันก่อ เฮาไปหันบางตี้ บางกำเปิ้นก็เขียนเหมือนกั๋น บางกำก็เขียนบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็เฮาก็ไปว่ากั๋นไป แต่ส่วนใหญ่แล้วมันเหมือนกั๋นนะครับ ส่วนใหญ่เหมือนกั๋น มันเป๋นบางตั๋วบ่าใดตี้มันบ่เหมือนกั๋นนะ เฮาก็ว่ากั๋นไป วิเคราะห์กั๋นไปนะครับ ต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ เฮาอย่าไปทึกทักกั๋นว่าไอ้ฝ่ายนั้นเขียนผิดเขียนถูก ก็บ่ว่าเตื้อนะครับ เฮามาก้อยแล้วนะครับ กำวันนี้มาจะเถิงกำว่า ถวายนะครับ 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 กำว่า ถะ นะ ถวายนะครับ ถวาย ถวายนี่มันอย่างว่ามันเหมือนเอาวะ ถะนะครับ ถะนะครับ ไม้กะ หวายนะครับ มันต้องเป๋นตั๋ววะนะครับ หวายนะครับ ถวาย อันนี้อ่านว่า ถะ ถวาย หันก่อ อ่านว่า ถวายนะ ทีนี้มันอย่างว่านะครับ มันเขียนอย่างอี้มันยาวนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่นิยมกั๋นนะครับ ถวายนะ เพราะว่าใบลานปั๊บสามันมีน้อยนะครับ เปิ้นจะเขียนให้สั้นๆ ตี้สุดนะครับ เปิ้นก็ อัน เปิ้นก็เอาตั๋ววะเนี่ยนะครับ มาซ้อนไว้ตั๋วนี้เหียนะครับ ยืมมาเป๋นไอ้อันเนี้ย เอาเสียงหะเนี่ยมันเป๋นเสียงสูงนะครับ หันก่อ มันก็เลยเอาตั๋วถะ มันก็เสียงสูงเหมือนกั๋น เปิ้นก็ลืมตั๋วถะเนี่ยไปก้ำอยู่ตังลุ่มปู๊น หันก่อ ก็เปิ้นก็จะเหลือเต้าอี้นะ หันก่อ หันก่อ เหลือเต้าอี้ ถวายนะครับ หันก่อ ถวายนะครับ นะฮะ โบราณเปิ้นก็มีนะครับ ไอ้ถวายนะครับ หันนะครับ หันบ่อยๆ นะครับ เปิ้นอ่านมันเป๋นกำควบกล้ำไปเลยนะครับ ถวาย ถวายนะ เปิ้นอ่านบ่อยๆ นะ ถวาย ถวาย หันก่อ เป๋นอ่านควบกล้ำ เป๋น มันบ่ใจ้ซ้อนบาลีนะครับ อันนี้มันซ้อนจาวบ้านนะครับ เฮียนแบบบาลีมากำซ้อนนะครับ มันบ่ใจ้ลักษณะตั๋วซ้อนของบาลีนะ ตั๋วถะ ตะถะนะครับ ตะถะนะ ตั๋ววะมันเป๋นนอกวรรค ก็มันก็บ่ใจ้ซ้อนบาลีของเก่านะครับ หันก่อ ถะซ้อนวะนอกวรรค หันก่อ อ่านว่าถวายนะครับ อ่านว่าถวาย อันรุ่น หลังๆ มานะ เปิ้นบอกว่าอย่างอี้ เอ๊ะ มันเป๋นสองพยางค์เว้ย มันเป๋นสองพยางค์ เออ สองพยางค์บ่ใส่ตั๋วอย่างอี้ มันถวายเหมือนกั๋นนะครับ ถวายนะ ตี้เปิ้นจะใส่ไอ้ไม้สองน้อยกำกับไว้อย่างอี้นะครับ หันก่อ ครับ เปิ้นอย่างอี้นะครับ เปิ้นนิยมกั๋นเขียนอย่างอี้ หันก่อ เปิ้นจะใส่ไม้สองน้อย แยกพยางค์ไว้ หันก่อ แยกเป๋นสองพยางค์นะครับ ตั๋วถะกับวะ ตั๋ววะเนี่ยเป๋นสองพยางค์ เป๋นถวายเหมือนกั๋นนะครับ แต่เปิ้นจะหื้อเครื่องหมายว่าเป๋นสองพยางค์เน่อ เนี่ย เปิ้นว่าอย่างนี้นะ แต่โบราณเปิ้นก็มีนะครับ ตี้เปิ้นบ่ใส่ไม้สองน้อยนะ เปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะ เปิ้นก็อ่านซะว่าถวายเหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็อนุโลมนะครับ อนุโลมจะเขียนแบบใดก็ได้นะครับ มันจะใส่ไม้สองน้อยหรือบ่ใส่ก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็คือถวายนั่นนะครับ เฮาก็อนุโลมนะครับ เพราะว่ามันหลักฐานโบราณเปิ้นก็มีนะครับ ก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับ เฮาก็ฮู้แล้วนะครับ มันอนุโลมกั๋นนะครับ อนุโลมกั๋น เฮาเขียนได้นะครับ แต่ก็อย่างว่านะ อัน มันบ่ยาก บ่ง่ายนะครับ บ่ยากนะครับ แต่มันจะยุ่งยากต๋อนตี้ว่าเฮาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้อ่านตวยนี่ก็ อันนี้มันยากต๋อนนี้นะครับ มันยากต๋อนนี้ เพราะว่าภาษาล้านนาเนี่ยมันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ เฮาจะเอาไปหื้อคนอื่นได้อ่านเนี่ยมันบ่ฮู้ มันเปิ้นอ่านบ่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเอาภาษา ยืมเอาภาษาอื่นๆ มาเขียนนะ ก็คือเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาหน่อยก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนั่นนะครับ มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ ป้อขุนรามคำแหงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ย ผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านนะครับ หลักก๋านปริวรรตเนี่ยนะ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้เอาภาษาไตมาเขียนปริวัติเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ก็กระทำได้อยู่สามแบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งเนี่ย เปิ้นจะเอาไว้เขียน หลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ ในโบราณนะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้ว เฮาบ่ได้ใจ๊ เฮาเอาแบบตี้สองก็ปอนะครับ อันแบบตี้สอง หลักก๋านมันมีอยู่ว่านะครับ ยืมเอาอักษรไตนะครับ เอามาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ เนี่ย ตังบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไตนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระเนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ เห็นไหม ก็เวลาอ่านนั้นต้านจะต้องนึกว่าเป๋น หน้าต๋ามันเป๋นอักษรไตนะครับ แต่ต้านจะต้องนึกว่าเป๋นอักขระล้านนานะครับ อย่างเช่น เห็นไหม อันนี้ตั๋วถะ เห็นไหม ตั๋วถอถุงนะ หันเป๋นตั๋วถุงนะ ต้านต้องนึกว่าเป๋นตั๋วถะนะครับ เห็นไหม ต้านต้องว่าเป๋นตั๋วล้านนานะครับ อย่างเงี้ย มันเถิงจะอ่านได้นะครับ อันคนตี้บ่ฮู้บ่เฮียนมาจากภาษาล้านนาแล้ว บ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ เห็นไหม เฮาลองมากอยเลยนะครับ ตั๋วถะนะครับ เอายืมตั๋วถอถุงมาเป๋นนะครับ เห็นไหม มันมีตั๋ววะตังลุ่มนะ เห็นไหม วะตังลุ่มกับตั๋ววอแหวนนะครับ เห็นไหม ไม้กากับสระอานะครับ เห็นไหม ไม้กา ตั๋วหางเยียะกับตั๋วยอยักษ์ เห็นไหม ง่ายกว่าครับ ได้ เห็นไหม ถวายนะ ถวาย อ่านว่าถวายนะครับ ถวายนะ ตั๋วหลังแล้วครับ ถวายก็ตั๋วถะนะครับ ตั๋ววะก็วอแหวนนะ ไม้สองน้อยบ่เอามาตวยแล้วนะครับ แต่ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่ง เปิ้นจะใส่ไม้สองน้อยตวยนะครับ ไม้ตี้เปิ้นแยกเนี่ยนะ ไม้สองน้อยนะ ไม้กาสระอานะครับ ตั๋วหางเยียะกับตั๋วยอยักษ์เนี่ย เห็นไหม อ่านได้เลย เห็นไหม ถวาย ถวาย ใช่ไหม อ่านง่ายกว่าครับ แบบตี้สองเนี่ยก็ได้ตี้อี้นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นต้านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ ต้องฮู้จักภาษาล้านนามา อ่านแบบภาษาล้านนานะ อ่านว่าถวาย ถวายนะครับ อันแบบตี้สามนั้นเปิ้นบอกว่า หลักก๋านเปิ้นมีอยู่ว่านะครับ หื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปู๊นน่ะ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดนะครับ ก็คือเสียงกำอู้นะครับ อันเปิ้นอู้ออกมาอย่างใด เฮาเอาภาษาไตเขียนไปอย่างนั้น เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ มาดูเลยนะครับ ได้ยินว่าถวายนะครับ ถวาย อันนี้มันหยัง มันถะนะครับ แหม ถวายนะครับ อันนี้มันหยัง มันถะอยู่ดี ก็ถะนะครับ สะกดเขียนให้ได้นะครับ ถะ ถวายนะครับ หวาย มันหวายเสียงจัตวานะครับ มันก็จะต้องเอาตั๋วหอหีบวอแหวนนะครับ เห็นไหม เอี้ย เขียนเอี้ยมันยาวนะ เห็นไหม มันบ่เปิงนะ เขียนว่าเอี้ยถวายนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็อนุโลมหื้อเขียนเป๋น เอาแบบสั้นๆ นะครับ เอาแบบง่ายๆ เลยครับ เอาเขียนตั๋วอี้นะครับ ถวายนะ เขียนตั๋วอี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเขียนแบบอี้มันยาว มันบ่งาม มันบ่งามในอันภาษาเขียนนะครับ เห็นไหม เฮาก็เอาตั๋วอี้ก็ปอแล้วนะครับ อนุโลมนะ อนุโลม กำนี้อนุโลมหื้อกำนะครับ อนุโลมว่าหื้อเขียนได้อย่างอี้นะครับ ถวาย ถวาย เหมือนกั๋นหมดเลย เห็นไหม ถวาย ถวาย อนุโลมนะครับ เห็นไหม ก็แบบตี้สองก็ เหมือนกั๋น ถวาย ถวายนะครับ อันแบบภาษาล้านนาเปิ้นเขียนได้สองแบบอย่างอี้นะครับ โบราณเปิ้นก็มีนะครับ อย่างอี้ ในปั๊บสาใบลานเปิ้นก็มีนะครับ เปิ้นบ่ใส่ไม้สองน้อยนะ บางรุ่นหลังๆ มานี่ ในปั๊บสาแล้วนะครับ บ่ใจ้ใบลานนะครับ ปั๊บสาแล้ว เปิ้น บางครั้งเปิ้นก็จะใส่ไม้สองน้อยนี่ครับ มันหันอย่างอี้ก็มีนะครับ หันอย่างอี้ก็มีนะครับ เอกสารในโบราณนะครับ ก็ถวายนะครับ อ่านว่าถวายนะครับ ครับ ขอให้ท่านไปทบทวนกั๋นนะครับ ไปจ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาภาษาล้านนาของเฮากั๋นไว้นะครับ มา วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ